Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. ¿Cómo se siente usted? ¿Hönja gi tsa̱ge? ¿Hanja gi thoke? Hanja ja xi ꞌye̱ yá se. Ar ngötsꞌi hindi tsa̱ xi hño. ¿Tema u̱niꞌi? Ta̱tꞌi ar xudi di tsa̱ xi nsa̱ki, ne ar ntsꞌu̱tsꞌe̱di hyasbu̱. ¿Gi mpe̱fi xingu? Ngu nzömꞌbu̱, ya nandi xingu, ya nandi txꞌu̱tho. ¿Nuꞌge gi tsi ꞌyu̱i? ¿Nuꞌi gi tsi ya binu wa ya ꞌñithe nti? Hinꞌö, hindi tsi ꞌyu̱i. Bi thogi txꞌu̱tho da he̱gi ar tsꞌi ꞌyu̱i. Ho̱ntho di tsi ha ya döngo. ¿Gi humꞌu̱ge ar ñꞌeni? Di tihi ngatho ar nsabdo, ne ngatho ar ndomingo di pa har mothe nsaha. ¿Gi tsa̱ xi ñꞌu̱ ri mu̱i? Di jamödi Jö, hinꞌö. Ir nꞌohni ar za, ko nunar nzaki gi tsu̱ke 100 ya je̱ye̱.